Tabe sari'battangku, jangan lupa di-subscribe dulu dan bunyikan loncengnya biar saya semangat untuk bikin video. Terima kasih. Kemae ngasengi ana'-anaka. Eroki' mennagi. Punna kugappa konne jarra mako iya. Kukandattokko. Biasa nia' kintunrinni i Baso' buntalaka. Iya, Alif ditayangi tena tongi. Nampa jai inji nero nitagi. Iya, Alif anjo. Oh, kau Piang, Piang, rinni korong. Ye, ngapa, Ki? Tena dulu. Kau Dato' Maringgi battu kemaeko? Ngapa na Dato' Maringgi kodonge? Kamma-kamma anne kassaki joge, Bang. Weh, temane dulu pergi menagi. Tena ngaseng nia' naging anua. Ana'-anaka. Nakke mi maeng naging. Mbak, baca dulu. Ngapa cakka ulung? Cini apa ya? Cini. Balik, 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 balik. Mae ki nagi sinampe ya. Kau catat nakke nagi. Oke nih. Jai tena bayar anne. Oh, iya. Hah? Siap, siap. Ale. Pulpen. Mana pulpen, pulpen, pulpen? Hah? Pulpen. Ngiseng jokon nagi? Ngiseng ja. Ambil mo. Siap mako? Siap. Itu dari rumah. Korea. Oh, udah. Yang mana? Yang ini, ini. Ah, malu, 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 malu. Oh. Halo. Hei. Sini dulu. Kenapa, Ki? Tagihan, tagihan. Dari mamaku. Saya ndak mau tahu. Pokoknya cari ko di dalam sampai mu dapat uang. Kalau tidak, pasti mu gadde-gaddenu. Eh, Dede, kenapa parru kamma, Ki? Kateai mi. Apa? Teko makkalu dudui. Maksudku meko boy enjoy. Om sarru, Ki. Sarru, sarru. Cari, Ki, tuh. Cari mau cepat situ. Cataki, cataki, Piang. Iya, iya. Tadong, 5.000 ja dong. Kenapa na 5.000 ji? Nih, ini ji uangku. Ah, pi ko cari yang lain. Yang, cataki. Baru dua kali bayar. Kurangi satu. Tambah dua. Kali dua, bagi tiga. Jadi kamma? Tabe, Om. Om, tahu ini ja dong. Nucini apa, eh? Nucini pa'nyiki, Kak? Nanti yang tambahin. Itu mae dulu ambil tong. Sama tadi yang 5.000. Bagaimana, Piang, ini? Allemi, allemi, cipuruka. Ya, makasih. Iya. Bayar, Kak? Iya. Nah. Kere poeng balla'na? Lampa ji. Hah? Maju, maju, maju. Ah, ada, ada, ada. Banyakna didatangi rumah. Bambannya lagi allo. Piang. Berapa? Berapa pi rumah? Oh. Berapa pi rumah didatangi? Inai pi? Deng Konjo. Nah, di kanna Deng Konjo. Eh, balla'nu. Konjo lalang? Iya. Ih, tapi palang-palang ki. Ngapai? Ih, nu malla' kamma. Weh, nakke riolo wattuku rungka, toh? 10 premang tena kulari. Lima kulibas ngaseng. Limana iya kemai? Anjo minranna, Kak. Enggak ada. Dato' Maringgi makkali poeng. Naung ko. Iya, iya, iya. Turun ko. Kemai? Oh, nenne katte, oh, nenne katte. Ikau kuboya Dato' Maringgi. Kere balla'na anne. Oh, nenne. Piang? Ya. Piang? Oi. Kemai ko? Nenne katte, oh, nenne katte. Kio' ki ro, kio' ki. Deng Konjo. Ah, Deng Konjo. Sarringi. Ngapa nu perang-perang kamma? Malla' ki ka teh. Konjo. Oh, Konjo. Ih, tinro injo. Eh, sorry, sorry. Sungke ro, ya, sungke ro. Sungke. Sungkemi, sungkemi. Emang ai patanna, Konjo. Masuk mai ini. Tahu, makin. Oh, tahu, iya. Makin. Ini rumahnya? Iya, iya, iya. Yang mana itu? Rene, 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 ya. Yang mana rumahnya ini? Iya, iya. Ketto, kettoki, kettoki. Konjo. O Deng Konjo. Tena pilangngeri nne, patanna balla'. Hei. Apa? Ngapa nu gegere' kamma tai jangang? Ah? Tena, ya. Apa? Woi, ngapa nu gegere' kamma? Apa nu pakkio'-kiokang? Ah, apa? Nia' inrangku? Santai lala mako. Tena, ya. Marrang-marrang poi, woi, tena kutongolo' nakke. Apa? Woi, apa? Apa? Paui. Tena. Gegere'na punna mange tau tinro. Anu, Deng Konjo, uang, uang apa? Uang keamanan. Keamanan ri apa tuh? Iya. Keamanan kemae ri kunrinni? Sambarang tu. Apa, weh? Punna lampa ko tagi, tena kamma injo. Tena, sopang orang, kotok-kotok yang sopang. Iya. Para wargaia enrinni nupakamma ngasengi. Tena. Weh, angapa na uang keamanan nupala' ri nakke? Na nakke ngamangkangi enri tampaka. Tena. Eh, sala tau ko kusambalni. Iya, kodong. Anne, anne, anu. Reng kurunga. Anne, anne, katereng. Uang keamanan ji kodong, uang keamanan ji. Tapi tena kamma njo carana. Iya. Sopang-sopang orang kotok-kotok pintu yang baik-baik. Iya. Kotong? Oh, Dato' Maringgi paji nikana ironjo. Kemarin. Ah, kebetulan. Itu ya kodong ka. Uang keamanan kodong. Uang keamanan, nakke keamanan tuh nyanrinni. Injo mi nikana we. Punna lampa ko tagi, cini-ciniki taunna taua. Ah, sebenarnya tidak boleh begitu. Iya. Di sini warga di Perumnas Antang, iya, toh? Iya. Tidak boleh dikasih begitu. Iya. Menagi yang sopan orang. Iya. Inne baji'na tinroko nampa marrang-marrang kau palukka' pantara'. Tampiling punna. Ka uang keamanan ji kodong, uang keamanan ji. Uang keamanan, uang keamanan nampa nakke ngamangkangi nrinni. Ngapa nu pare, tau beru kanne, tau beru kanne Piang? Iya. Tau beru kanne, ngapa tena nu jelaskangi angkana inai nakke rinni. Suda mi kukana. Weh, punna ri Blok 10, Perumnas Antang, timboro' wara' pakkuta'nangang nakke tong kamma. Kamma apa? Tedong. Eh, itu kamma kali. Iya, tena jana. Kana memang. Anne, Dato' Maringgi, kukana teko mentagi nrinni. Ya, nakana kamma njo, apa na sumpae nakana nne? Apa tunna sumpae nakana? Tunna menrinni. Apa nakana? Tena ji, we na malla' katte deh. Tena, tena, kamma tonganne. Eh, kau tau beru tongko punna nampa kamma. Lampa pan. Muter mako. Lampa pan. Woi, woi. Lampa. Semua warga di sini jangan kasih begitu. Tidak boleh orang kurang ajar. Iya. Ngapa ko? Iya. Mae ki pale Deng Konjo. Iya. Sama tongan. Dadah.